Yana ay, y jach'a tatana parte. Warmiku qhayanchis, tashundaqkini, ramasuspa, ramamuqpuna, samayaraqchini. Anmaku uktaqtimi tuknam son de Agencia de Tierra Blanca. Eso. Y viva nuestra Ascensión del Señor. Viva. Eso, porque ya. Eso, ya, la otra bomba. Amesh, paresh, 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 pero mes. Ahí está el otro castillo. Las otras ruedas. Eso. Porque desde otro una manzana. Tu'uk ja manzana, Eso. Aplauso para las figuras. Aplauso, aplauso para esas figuras. Eso, wantashundakini, wantashundakini. Kunayaqtan, kunayaqtan, pañaqta digaye. Justicia, pañaqta digaye. Ahorita mencionamos el nombre del autor. Pañaqta digaye, padre. Ramamux panayan haruk. Rananukix tinam kashaguam. Pero tanish kuyari manzana o fresa, manzana tanish. Saruk mazak. Tayñash, tacha tay, tacha jam. Raftak tanipata, otra bomba, a ver qué hay. Eso, ya sabía que iba a haber una bomba. Jam saruk, hachi, hachi. Hachi, hachi, kushkunuga muxpa. Ame, reshkap, tiam kashakukuam, tiam kashakukuam. Eso. Eskanam esteshkat. Ame, shnigaptiya. Ätspë, ätspë, namtami ätspë. Ätspë, ta jam tani kuxtus. Amanamba, ätspë, oyti ätspë, nukuyech. Ätspë, eso. Amagu, ay, ay, katata ätspë. Ay, ay, se mi kona. Sale. Jam, manu, ganikush, panikush, nami kay, shika, oy, kashi. Kuti mere ti ich. Para haran smagu, sandu, nan tayas tutuy. Tayas nikinayan, tayas natuy nayan. Amu María shuk, tiyas nikyaran kabajañash, kabajan chuyay. Pero jam, jam muyagit panik, jam muyagit panik, jam muyagit chuyay. Eso, tanishina ätspë, ätspë raymuqpatich. Raparukik tanpas, raparukik tanpas. Ama ragashko, amanara bomba, amanara tine, ras kuwan, kuwan jam nikushkutoga. Jam ja bomba. Eso. Pijtami, pijnayani, raruga muqpa. Rajamuqpa, kamenaya sagaptiya. Kiyagaptiya. Kuyätpë. Kuyätpë, minichakuj, minichatsana. Ja pelota kuyätpë. Ja ätspë, kuyätpë. A ver. Kashakpa na xuuxpë, a ver, maña na xuuxpë taya. Rishamti jam ätspë, kuyätpë, mara pij, mara cha, mara cham, aretna sham guani shine. Aretna sham guani yawash. Jam ja paraspa naya, jam ja paraspa. Ay, ay, kasakshi, ay, había guani hasta ya. Pero bueno, a ver, niña. Eso. Kuyätpë, kuyätpë, jam ja pelota, jam ja pelota, jam yon, jam yon, jam piesna, jam piesna. Eso. Y los aplausos para esta imagen de los jugadores. ¿Dónde están los deportistas? Aplausos de estos deportistas. Sale, rapiaktuya. Otra bomba. Para esto, para esto, para esto. Muy bien, apnayasirü, apumaxan kay, apumaxan akuxa, nayasirü, nayasirü, nayasirü. Eso, nayan me palaspu, nayasirü mes. Kamanuxa jamsñayataxi. Kunsay maxanan kashkitaspa. Eso mero, tamaku uktishinita jana aw. Tana awcha jama. Taxa tuts, taxa kajmi jambatkish. Tayjara ñipkisha. A ver, ticha jachi. Otra bomba, seguramente, sanita jamtanipata. A ver, jame, jukpalix, jame, kame, jami, muexik son. Jame, eso. Otra bomba. Otra rueda grande. La bomba y su cascada. Tilla, tilla, tilla. Ja xuuxpë. Eso, ¿y dónde están los músicos? Aplauso para los músicos. Eso mero. Ätspë, kuyätpë, xuuxpë. Si lo vieron en las lonas, así dice ahí. Ätspë, xuuxpë, kuyätpë. Yarñikshaw, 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 kuyacha ätspë, kuyacha kuyätpë, kuyacha xuuxpë. Muy bien, muy buena idea, kuyätpë, ahora. Ja castillo, llegay, tatpawunmay, tatmamay, tatmana, kamamay, kamay, chaki, sudia, dikavioke, sudia, chagaje, jam sadishche, jam teograd, xuuxpë, jam ta ja xuuxpë, ta ja xuuxpë, yamani, eso. Hermoso chayamay, jam ja Tierra Blanca, ay, ay, tamay. Eso mero. Tuyap, tuyap, punkukta, tuyap, kan, kan, otra bomba. Samaru, kakta, paj, amén, baresh, petetetnix. Ahí está la cascada. Ahora viene lo bueno. Negaposta, negaposta, la Ascensión del Señor. La Ascensión del Señor. Grabación, yajlan. Maula shosh, maula pik, maula shosh, diputado. Ahí está la Ascensión del Señor. 2025. Magosh kamal, yaesh magosh. Magosh kamal, yaesh magosh, 2025. ¿Y dónde están esos aplausos? Esa es la Ascensión del Señor. Yam tojpa, yam cohetes, yam adornos, ay, ay, tak. Eso mero. Viva el cuetero, cuaderno, ya te paz. La Ascensión del Señor. Ahí estaba la Ascensión del Señor. Taa xuxpa, taa wiyuqpa, taa yaspa, asna jaqta, asna tikx. Aran samadem shamnik pasine. Unkta, unakta, kuxta, kuxta. Pisham, arek, nayran jawop. Nayran jawop. Akuruxa, kurapta, cueteros. Y ahí vemos lo último, la corona. Ahí están las coronas. Pero kaiksonik na hawo, jam ja paresme, kames nejsu. A ver, tiene temu kaye. Jam ja lic, jam ja lic, jam ja lic. Eso. Eso mero. Eso, color. Kahaj na jen, na etia, ty kahache. Kazi jak, achen, amakcioi. Makiara. Amakata tajip. Jam maruk, yadik jam naudetuan. Eso. Pasaren magugat, jam tsyuyay. Jam ja jatuk tamajne, corona. Achen, ty kapazi, pasazam ty jacki wec, jam texte. Jam te dupate, pas jam nagem da cueteros. Ja i kafshi, otra bomba. Paresta, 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 jam safem. Jam mikshon. Eso. Ch'apharuku, ch'apharuku, kayxtanipas. Que siga, jamnam ja wyakatañas. Eso, la diana de la Banda Filarmónica Municipal. Por acá nami awkish. Känami awkish, känami kiaw, ahí está. No podíamos decir que ya terminaba. Aquí jamnam, jamnam. Ahí están las coronas, ahí está el fuego. Es primero. Las bombas. Eso, kakish, kakish, kakish. Japnëm, japnëm. Eso. Las chispas, las cascadas. Pëj wasak, pëj wasak, kuma wasak ñamde. Ahí está la otra rueda. ¿Y dónde están los aplausos? ¡Los aplausos! Eso, bueno, Dioskujuyëp, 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 un tonote. Eso mero, kamku kashna, kay kashna. Japnëm, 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 japnëm. Ay, ay, pëj warak, pëj warak. Eso. Ay, ay, acerca. Acerca, acerca. Parismes, parismes. Eso. Esa es la diversión. Ya. ¡Aplauso! Ahora sí, aplauso a todos.